Muryango wa 47. Vikara Josefu achenda kwa Farao, achendamwamba, "Baba na ndugu zangu na mabadhi gao, na ng'ombe na mbuzi, na zhosi marizho nazho, madzire kula ts'i ya K'anani, na vikara ma Gosheni." Akihala nduguze atsano, achendaaimisha mbere za Farao. Farao akiauza o nduguze Josefu, akiamba, "Muna kazi yani?" Makimwamba Farao, "Siswi atumwao, fwarisa kula akare ehu." Kidza makimwamba, "Hudzire toa kahi za ts'i ii, kwani atumwao k'ahuna ndiso za mifugo yehu, kwa kukala ndzala ni bomu kahi za ts'i ya K'anani. Bai hunavoya, ufuriche fuishi Gosheni." Farao akimwambira Josefu, "Babayo na nduguzo mandakudzirira. Lola ts'i ndzima ya Misiri i lwazu mberezo. Atsagulire babayo na nduguzo hariho hadzo. Na makale ko Gosheni, na kala mamumo mamanyao zhomu uchuzi wa mifugo kahi za o nduguzo, aike manitsundzire ng'ombe zangu." Josefu akimureha Jakobu babaye kwa Farao. Jakobu akimuhasa Farao, na Farao akimuuza, "Una miaka mingahi?" Jakobu akiudzigidzya akiamba, "Miaka ya matsembezi gangu haha dhuniani ni miaka 130. Miaka ii idzakala michache na ya thabu. K'aifika miaka ya matsembezi ga akare angu." Jakobu akimuhasa Farao na akiuka mbereze. Josefu akimuhala babaye na nduguze, akiap'a hat'u hadzo ko Ramisesi kahi za ts'i ya Misiri, here Farao arizhoamuru. Josefu akiarisa babaye na nduguze, adamu osi a babaye kulingana na isabu ya ana ao. Josefu anamugulira Farao ts'i ya Misiri. K'amukalire na chakurya kwa kukala ndzala yere ni bomu. Hatha at'u kahi za ts'i ya Misiri na K'anani makikala manapata thabu kwa ndzala. Bai at'u a Misiri na K'anani magula mutsere wa Josefu. Naye Josefu akikusanya p'esa zosi, akizihirika nyumbani kwa muthawali. P'esa zirihogoma kahi za ts'i ya Misiri na ts'i ya K'anani, Amisiri osi makwenda kwa Josefu makimwamba, "Hup'e chakurya, sidze fukafwa unafulola, mana k'afuna p'esa kaheri." Josefu akiambira, "Kala p'esa zenu zidzagoma, rehani nyama enu, nami nindamup'a chakurya." Makimurehera Josefu farasi, ng'ondzi, ng'ombe, ndzowe, naye akiap'a chakurya. Bai mwaka uryahu Josefu akiap'a chakurya, nao makimup'a nyama ao osi. Mwaka uryahu urihogoma, makidza mwaka wa hiri, makimwambira, "K'ahundamufitsa bwana wehu kwamba p'esa zehu zagoma na mifugo yehu ni mali za bwana wehu. Vikara k'ahusalire na kit'u chochosi matsoni mwa bwana wehu, isihokala siswi na minda yehu. Kwanoni fufe mberezo na ts'i yehu ikale bila at'u? Fugule hamwenga na minda yehu na chakurya, fundakala atumwa a muthawali, na minda yehu indakala yako. Fup'e mutsere kwamba fukale moyo na mbeyu, fulaye mindani mwehu, ili ts'i yehu isikale bila at'u." Josefu akimugulira Farao ts'i yosi ya Misiri, kwani Amisiri maaguza kila mut'u mundawe, kwa kukala ndzala yakala bomu zhomu kwao. Kwa vizho ts'i ikikala mali ya Farao. Josefu akiahendya atumwa at'u kula p'ande zosi za Misiri. Ela ts'i ya alombi k'aigulire bule, kwani alombi mere mana muthalo wa chakurya kula kwa Farao. Makirya muthalo wao mariogerwa ni Farao, kwa vizho yo ts'i yao k'amaiguzire. Josefu akiambira o at'u, "Lolani, vivi rero nidzamugula ninwi na minda yenu, mukale mali ya Farao. H'aya, mbeyu zenu thi zino, mukalaye ko mindani. Wakathi wa mavuno mundamup'a Farao sehemu mwenga kahi za kila sehemu ts'ano. Sehemu ne zindakala zenu, sehemu zizo zindakala mbeyu kwa minda ya chakurya chenu na ahoho enu na cha adamu enu." Ao makiamba, "H'ewe bwana, udzahuthizha, nawe undakala mudzo kwehu, naswi hundakala atumwa a Farao." Josefu akiika sheria dzulu za ts'i ya Misiri, ambayo i kuko hatha rero. Kula sehemu mwenga kahi za kila sehemu ts'ano ni mali ya Farao, ela ts'i ya alombi hakeye ndo yere si mali ya Farao. Jakobu analagiza kukala akifwa akazikwe na akaree. K'uzhona zho Aiziraeli makikala kahi za ts'i ya Misiri sehemu ya Gosheni. Kuko makipata mali na makikaza kukala anji. Jakobu waishi Misiri miaka 17. Bai miaka yosi ariyoishi Jakobu yere miaka 147. Jakobu arihokala a hehi kufwa, akimwiha mwanawe Josefu akimwamba, "Kala unanikubali, ika mukono ts'ini ya kiga changu, na ahidi kukala undanionera mbazi na ukale mwaminifu kwangu. Nakuvoya usinizike Misiri bule, ela nahendza nindihofwa ukanizike na ano baba. Undanitsukula kula Misiri ukanizike mbirani hao." Josefu akiamba, "Nindahenda here udzizhoamba baba." Jakobu akiamba, "Niapira." Josefu akimuapira. Jakobu akizama kueremera mudhath'awe na akimuvoya Mulungu. Ni hayo tu.